بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кӀалбиччаялъул закаталъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀана, цоясул варанаби жал раханани 61 вараниялде, гьелдасан закаталъе бахъизе кколин абун, жадагӀат жинде абулеб варани ункъо сон жиндие бараб. Гьединго гъосул варанаби жал рахананани 76 вараниялде, гьелдасан кӀиго бинтулабун абулеб варани бахъизе кколин абун, ай кӀиго сон бараб кӀиго варани бахъизе кколин абун. Гьединго гъосул варанаби жал рахананани 91 вараниялде, кӀиго лъабго сон бараб хӀикъат абулеб варани бахъизе кколин абун. Гьанже гъосул варанаби жал раханани 121 вараниялде, лъабго бинтулабун абулеб варани кьезе кколин абун. Цинги щибаб 40-ялдасан бинтулабун, щибаб 50-ялдасан хӀикъат абулеб варани бахъизе кколин абун. Гьединго нехеца цӀана гӀачиязул къадар 30-ялде бахананани, гьелдасан табигӀ абулеб бече бахъизе кколин абун закаталъе, цо сон жиндие бараб. Гьанже 40 гъосул гӀачиял рахананани, мусинат абулеб кӀиго сон бараб гӀачӀар бахъизе кколин абун. Гьанже 60-ялде гъосул гӀачиял раханани, кӀиго табигӀ абулеб бече бахъизе кколин абун. Цинги щибаб 30 гӀакаялъулъ табигӀ абулеб бече, щибаб 40-ялъулъ мусинат абулеб гӀачӀар бахъизе кколин абун. Гьединго нехеца цӀана гӀияхъжазул гъосул къадар 40-ялде баханани, 121-ялде щезегӀан цо чахъу бахъизе кколин абун. 121-ялдаса 201-ялде щезегӀан кӀиго чахъу бахъизе кколин абун. 201-ялдасан 300-ялде щезегӀан лъабго бахъизе кколин абун, 400-ялде баханани ункъо чахъу бахъизе кколин абун, гьелдаса хадуб цӀикӀкӀанани гъосул гӀияхъижал, щибаб 100-ялдасан цо чахъу бахъизе кколин абун, яги кӀиго сон бараб цӀе бахъизе кколин абун. Гьединго гъосул хӀайваналдаса закаталъе жо босулаго, лъикӀаб тайпа гъосухъа босуларин абун, къинаб букӀа мисалалъе босун, яги къарияб букӀа, яги гьанже абураб тӀинчӀ букӀа, бетӀергьан разилъун горонани лъикӀаб тайпа босуларин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وتجب الفطرة أي زكاة الفطر سميت بذلك لأن وجوبها به. Гьединго тӀахьулела кӀалбеччаялъул закат. Гьеб кӀалбеччаялъул закаталде закатул фитри, кӀалбеччаялъул закатин абун цӀар хьунила, щегорехи гьеб кӀалбеччаялдалъун гьеб закат кьезе тӀадаб букӀиналъе гӀолойила. КӀалбеччаялдалъун закат кьезе тӀадаб букӀиналъе гӀоло, кӀалбеччаялъул закаталде цӀар закатул фитри, кӀалбеччаялъул закатин абун цӀар хьунила. وفرضت كرمضان في ثاني سني الهجرة. Гьеб кӀалбеччаялъул закат фаризаяблъун, тӀадаблъун гьабунила, Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе тӀадаблъун гьабураб гӀадинан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабурал сонал халабун кӀиабилеб соналъ гьеб кӀал ккозеги, кӀалбеччанха, кӀалбеччаялъул закатги тӀадаблъун гьабунила. وقول ابن اللبان بعدم وجوبها غلط كما في الروضة. Гьанже Ибну Лаббан абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абураб рагӀийила, гьеб кӀалбеччаялъул закат тӀахьуларин абун. Гьеб гьесул гъалатӀ бугила ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб жиндирго тӀехьалда жаниб хъван бугеб гӀадинанила. Ай Ибну Лаббан абулев гӀалимчияс абулеб буго, кӀалбеччаялъул закат тӀадаб гьечӀин абун, гьесул гьеб гъалатӀ, ошибка бугила, ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб тӀехьалда жаниб гьединан хъван бугеб гӀадинан. قال وكيع: زكاة الفطر لشهر رمضان كسجدة السهو للصلاة. Нехер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀиясул мугӀалим ВакигӀица абунила, гьеб кӀалбеччаялъул закат Рамазан моцӀалъул кӀал ккоялъе гьеб бугин абун, доб какие, сагьвилъиялъе гьабулеб сужда гӀадинаб жо, какалда жаниб чиясухъа шакки ккананани яги къочанани, хьачӀогун цо жо гьабунанани, доб сагьвилъиялъул суждаялъ бацӀцӀунеб гӀадинан, гьабсагӀат нехеца гьеб цӀализе бугеб киниги, гьединго гъоб Рамазан моцӀалъ ккурал кӀалал гъолъ закатул фитӀри, кӀалбеччаялъул закаталъ гъолги рацӀцӀунила, гъура жанир ккарал мукъсанлъалаби. Гьев ВакигӀил хӀакъалъулъ ал-Имаму ШафигӀияс гьабураб каламалдасан бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, ал-Имаму ШафигӀиясда, радияллагьу гӀангьу, хьачӀогун чӀужугӀаданалъул хӀатӀил хинкӀ бихьараб мехалъ, цо-цо валагьигун хьазабизе кӀолеб букӀараб дарс кӀиго-лъабго нуха цӀаланаги хьазабизе кӀоларевлъун лъугьарав вуго. Цинги гъос абулеб буго жиндирго мугӀалим ВакигӀиде, дица шикаят гьабунила, зигарди гьабунила жиндир мугӀалим ВакигӀиде, жиндир память кошхьун бугин абун. Цинги жиндир мугӀалим ВакигӀица жив тӀовитӀанин абулеб буго ал-Имаму ШафигӀияс, Аллагьасе гӀасихьи теялде тӀовитӀанила гъосцун, Аллагьасе гӀасихьи тейин абун. Гъов жиндир мугӀалим ВакигӀицаги жинде бицанин абулеб буго ал-Имаму ШафигӀияс, гӀелму нур бугин абун, Аллагьасул нур Аллагьасе гӀасихьулев чиясе гьеб кьоларин абун. Нехер щиб букӀунеб? 10 соналъ цӀаларав чийила, 15 соналъ цӀаларав чийила, алейила асда щибниги жо хьаларин абун. Нехеда хьазе ккола нехер заманалда чӀужугӀаданалъул хӀатӀил хинкӀ гуреб цоги бицине бегьулареб жогицин бихьулеблъи. Гъобги бихьун, нехеда хьазе ккола Аллагьас доб память нехее кьолареблъи, ал-Имаму ШафигӀиясе кьечӀеб. Жив аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабурал сонал халабун, 150-абилеб гьижриялъ гьавурав вукӀин халабун, гъосулцин память кошхьараб мехалъ, нехер заманалда гьеб кошхьиялъул бицинго ккеларин ккола дида ракӀалде. Гьадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: تجبر نقص الصوم كما يجبر السجود نقص الصلاة. Дов ал-Имаму ШафигӀиясул мугӀалим ВакигӀица абулеб буго, дохь бацӀцӀунила, ай, кӀалбеччаялъул закаталъ гъолъ бацӀцӀунила, кӀалалда жаниб ккарал мукъсанлъаби, гӀункӀутӀаби гъолъ рацӀцӀунила, гъоб какида жаниб какил ахиралда сагьвилъиялъе гьабулеб суждаялъ какида жаниб ккарал мукъсанлъалаби, гӀункӀутӀаби рацӀцӀунел гӀадинан, гьединго кӀалбеччаялъул закаталъи кӀалалда жанир ккарал гӀункӀутӀабиги рацӀцӀунила. ويؤيده ما صح أنها طهرة للصائم من اللغو والرفث. Гьев ал-Имаму ШафигӀиясул мугӀалим ВакигӀица абураб жо, доб кӀалалда жанир ккарал мукъсанлъалаби гъоб кӀалбеччаялъул закат кьураб мехалъ гъолъ бацӀцӀунин абураб жо щула абулила кьучӀаб куцалда бачӀараб хабаралъ, гъоб кӀалбеччаялъул закат бугин абун кӀал ккурав чиясе, гъос бицараб кӀал ккураб мехалъ чӀандаялдасаги, гьединго чурукаб, хъубаб каламалдасаги вацӀцӀалъихьун гъосие гъоб кӀалбеччаялъул закат букӀунин абураб жоялъ щула абулила, ал-Имаму ШафигӀиясул мугӀалим ВакигӀица абураб гъоб кӀалбеччаялъул закат бугин абун, жинца бацӀцӀуневлъун кӀалалда жанир ккарал мукъсанлъалаби. على حر فلا تلزم على رقيق عن نفسه بل تلزم سيده عنه. Нехеца абуна кӀалбеччаялъул закат тӀалъулин абун. Гьанже гьеб кӀалбеччаялъул закат хьица кьезе тӀалъулебин абунани, эркенав чиясда тӀадаб букӀунила. Эркенав чиясда тӀадаб букӀуна кӀалбеччаялъул закат жинца бахъизе. Цинги тӀахьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, лагъасда жиндирго нафсалдасан кӀалбеччаялъул закат бахъизе лагъасда тӀадаб гьечӀила. Дир вугонани лагъ, дов лагъасда жиндирго нафсалдасан, жиндасанго кӀалбеччаялъул закат бахъизе тӀадаб букӀунарила. Гьелъул гӀаксалда, гъов лагъасул сайид, ай дида, тӀадаб букӀунила гъов дир лагъасдасан кӀалбеччаялъул закат бахъизе. ولا عن زوجته، بل إن كانت أمة فعلى سيدها وإلا فعليها كما يأتي. Гьединго гъов дир лагъасул чӀужуялдасанги лагъасда закат тӀахьуларо. Гъой жий гъаравашлъун ятанани, гъолъул сайид, гъой йичун йосарав чиясда тӀадаб букӀунила гъолдасан закат бахъизе. Гъов лагъасул чӀужу цогидав чиясул гъараваш йигонани, гъолъул сайид, гъой йичун йосарав чиясда тӀадаб букӀунила гъолдасан закат бахъизе. Амма гъой лагъасул чӀужу жий гъаравашлъун гьечӀонани цогидав чиясул, гъолда жиндаго тӀадаб букӀунила жиндасанго кӀалбиччаялъул закат бахъизе, нехее хаду гьединан бачӀине бугеб гӀадинанила. ولا على مكاتب لضعف ملكه ومن ثم لم تلزمه زكاة ماله. Гьединго мукатаблъун вугев лагъасдаги тӀадаб гьечӀила кӀалбиччаялъул закат жинца бахъизе. Мукатаб нехеца абуна, гъов вичун восарав чиясги гъосги цоцай къотӀи абулеб буго, дуца 10000 гъурущ кьунанани, мисалахье босун, мун лагълъиялдаса тархъан гьавилин абун. Гьеле гьесдаги тӀадаб гьечӀила жиндасанго кӀалбиччаялъул закат кьезе, щегорехи гъосул мулк жиндир боцӀиялда тӀад загӀипаб букӀинахье гӀоло, бетӀеранхьи гъосул загӀипаб букӀинахье гӀоло. Гъос жиндирго сайидасе доб гӀарац кьезе кколебхидал, эхье гӀоло гъосул мулк гъо боцӀиялда тӀад загӀипаб букӀинахье гӀоло, гъосда тӀахьичӀила закатул-фитӀри, кӀалбиччаялъул закат жиндирго нафсалдасан бахъизе. Эхье гӀолойила, ай, гъосул мулк, бетӀеранхьи загӀипаб букӀинахье гӀоло, гъосда тӀахьичӀила жиндирго боцӀиялдасан, ай, гъов мукатаблъун вугев лагъасда тӀахьичӀила жиндир боцӀиялдасан закат бахъизе. ولا نفقة أقاربه ولاستقلاله لم تلزم سيده عنه. Гьединго гъов мукатаблъун вугев лагъасда тӀахьуларила жиндир гӀагарасе жинца нафакъа кьезе. Ай, эмен вугониги, вас вугониги, гъодинан гӀагаразе гъос нафакъа кьезеги гъосда тӀахьуларила. Гьединго гъов мукатаб, ай, сайидас жив 10000 гъурущ кьунанани, мисалахье босун, тархъизе вугев лагъ, жинца хӀалтӀи гьабиялдалъун живго жиндаго чӀарав вукӀинахье гӀоло, дов хӀалтӀун гъос жиндиего гӀарац гьабизе бевлебхидал, эхье гӀоло, гъов живго жиндаго чӀарав вукӀинахье гӀоло, гъов вичун восарав чиясда тӀадаб гьечӀила гъосдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизеги. Гъосда жиндагоги тӀахьуларила, гъов вичун восарав чиясдаги тӀахьуларила гъосдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе. بغروب شمس ليلة فطر من رمضان، أي بإدراك آخر جزء منه وأول جزء من شوال. Нехеца абуна, эркенав чиясда тӀадаб букӀунин абун кӀалбиччаялъул закат жинца бахъизе. Гьеб кӀалбиччаялъул закат кида тӀахьулебин абунанани, гьеб тӀахьулила Рамазан моцӀалъул ахирисеб сордоялъ бакъ тӀерхьиналдалъун тӀахьулила гъоб кӀалбиччаялъул закат бахъизе. Ай, Рамазан моцӀалъул ахирисеб бутӀаялде нахъ регӀараб мехалъ, Шаввал моцӀалъул тӀоцебесеб бутӀаялдасан цо бутӀаялде нахъ регӀиялдалъун. Гьеб мехалъ, бакъ тӀерхьараб мехалъ, гьелдасан байбихьун тӀахьулила эркенав чиясда кӀалбиччаялъул закат жинца бахъизе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб кӀалбиччаялъул закат нехеца бахъизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.